Jòdi, vandrèdi 28 jwiyé 2023, on bèl bonjou pou zòt. Nou adan simenn 5 la, nou ka bout épi pou alé pi lwen. Zòt ka sonjé, èkspyasyon kouché, kwa-la é légliz-la, sé té sa, on tit a lèson niméwo 5 la. É Éfézyen 2 vèsé 13 a 14, pasaj-la kè nou gadé an lèspri la, é i ka di nou: mé konyéla, an Jézi-Kris, zòt ki avan zòt té lwen, zòt aprézan toupré pa san a Kris. Vèsé 14 la: davwa sé li ki sé lapè an nou, li ki fè kè sé dé-lasa fè yonn. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Mi simenn-la fini, saba-la la. É sé lajwa pou sila ki ka antré adan moman-lasa. Menm si yo tini pwoblèm, saba-la ka mété'w adan léta lèspri kè ou an léta dè oubliyé tout pwoblèm é konsantré'w pou adoré Bondyé. É Papa, mèsi pou sa kè nou kay vwè anplis jòdi-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Tini plizyè kèsyon kè yo kay pozé nou la, étidyé sa byen. Adan sitiyasyon èspésyal la, la ou vwè kè Pòl ka ékri Éfézyen 2 vèsé 11 jis vèsé 22 la, lè ou vwè kè i ka di sa kè kwa-la fè an mannyè radikal si sé rèlasyon a nonm é fanm, si jan nonm é fanm ka viv. I ka palé dè jan kè yo ka viv, sila ki ka kwè la ki jwif é sila ki ka kwè la ki pa jwif, ki ka twouvé yo ansanm, yo sé manm a légliz-la. É i ka di jan i ka santi biten-la, monchè. I vé kè yo konprann é kè yo ka viv sa yo ka viv la ansanm, ansanm, kon dé moun ki fè lapè, kon dé frè é dé sè ki adan kaz a Bondyé, Éfézyen 2 vèsé 19 la. Kantmenm sa, adan sitiyasyon-la an jénéral ki ka fèt la si latè la, Pòl ka èspliké nou on objèktif ki jénéral é ki ka pòté lwen, monchè. Sa kè i ka débat la, monchè, sé plan manman, manman, manman a Bondyé la, ki pa dòt kè dè mayé tout biten an Kris. Éfézyen 1, vèsé 9 é vèsé 10 la. É sa kay tèlman lwen kè sa vé di tout fanmi ki ka twouvé adan sé syèl-la é si latè la, Éfézyen 3, vèsé 15. Mé tini on biten ki enpòtan. Sé jan-la kè sé manm-la an akò adan légliz-la. Sé dè sa kè i ka okipé èspésyalman adan Éfézyen 3 vèsé 10, pou kè sajès a Bondyé, adan miltiplisité a'y, nou ka vwè kè i kréyé légliz-la évè sé jwif-la é sila ki pa jwif la, ében, konyéla sé légliz-la ki ka pòté'y, pou kè sé prens-la é sé otorité-la, adan sé koté sélès la, yo vwè sa. Lè ou vwè kè yo ka di, wi, mi sa fèt, sa vré, jan kè nou dakò la adan sa kè Kris i fè si kwa-la, sila ki ka kwè la, yo dwètèt montré kè plan diven a Bondyé, mayé tout biten an Kris, ében, i ja komansé. Rékonsilyasyon a yo, ében, sa ka montré plan a Bondyé pou on inivè mayé an Kris. Alò, sa jis kè nou touné nou adan sa kè Éfézyen 2, vèsé 11 a 22 la ka di, ki adan sa ki ka fèt an jénéral adan Éfézyen. Si nou vé twouvé dé prensip ki maké adan Bib-la, pou on ka ki enpòtan jòdi-la, gwoup moun, pèp, oben menm ètni, ki jan kè yo ka viv yonn é lòt. É nou ké ay tibwen pi lwen, nou ké fè pousé tèt-la san chofé'y, fè'y réfléchi tibwen, fè'y menm médité. A ki sé prensip-la ki adan Bib-la, ki ka palé dè jan-la kè dé ètni yo ka viv, kè nou ka twouvé adan Éfézyen 2 vèsé 11 jis vèsé 22 la? Poukisa pasaj-lasa ka fè nou ay adan avansé karaktéristik é ki santré si Kris, si sa ki dévlopé la pou jan kè dé manm dè tèl oben tèl gwoup ètnik dwètèt tini épi dòt gwoup? Dapré plan a Bondyé la, pou kè imanité-la tini on divini, kè nou pé li adan Éfézyen 1 vèsé 9, vèsé 10 la osi, menm Éfézyen 2 vèsé 11 jis vèsé 22 la, wi, ében, dapré plan-lasa, poukisa sa enpòtan kè légliz-la, ben, réglé sé pwoblèm a'y la é sé chiraj-la ki ka fèt andidan a légliz-la menm, antrè diféran gwoup ètnik? A ki sé pwoblèm-la ki tini antrè gwoup ètnik ki ka dòmi la, é kè souvantfwa yo ka kaché, é kè yo vlé pa tann palé, anfen, yo ka fè konsi yo pa tann ayen, yo pa vwè ayen, ki ka ègzisté adan lokalité an nou? A ki wòl-la ki pozitif, monchè, wi, ki pozitif kè légliz-la pé jwé, ka montré aksyon-la kè Kris ja fè la si kwa-la, dè fè nou fè yonn? Ki mannyè kè zòt pé pran pa a aksyon-lasa? É sé konsa kè nou ka bout pou lèson-la é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Ou toupatou, é Sentèspri-la ka palé pou tout moun. Ou tini tout réglaj-la anba men a'w. Fòs-la kè nou pé tann li, ou pé réglé'y. Tout déréglaj pé réglé èvè'w. Mèsi anpil, Papa, pou tout sé règ-la a lavi-la kè ou ka ban nou la. Ban nou dè miziré kè sa enpòtan. É dè konpwann kè ou pa ka janmen pèd bobin a'w. Ou ban nou manjé solid é nou ka di'w mèsi, Papa. Mèsi anpil. An non a Gason a'w, sé sa menm.